السلام علیکم، بلوچستان میڈیا نا سنگت آک، یقیناً دنکہ مون مستی نم اسہ وخت مالو غدرینی ٹی بسنک، ماما خیر بخش ءِ نمے نشان تسنک اور پارین کہ پاٹ ئنا رزان تیٹی کرے، اونا اراغ مرے، چاہ مرے، دیر مرے تو او کنیکک اور اینو کرے انتئے ماشاءاللہ کرے ہتم نا سیزن ءِ، سیراغ ئس ہم تیار ءِ اور خننگرے پاٹ ماشاءاللہ۔ اور دا خط ئنا کرے ایلو اسہ انت پاٹ ئسے اور داٹی ہم پاٹ شاغوکو تو ماما ہم نن تو موجود ءِ اور نن ماما نا ہرفین۔ ماما، دا کہ ہرا کہ پاٹ جوڑ ءُ، دا امرو پاٹ ءُ اور نی دسکان کنا تیٹی ایرغ کنیسہ؟ درختو۔ جی ہو۔ درختو اوفتان کنا۔ ولدا دافتے کشیرہ، دوئیٹی گڑیرہ، کشیرہ تا، جوڑ کیرہ تا۔ تو دا تینے ہرا ٹائما دا شوق تمانے ہندا رزان تیٹی ایرغ کننگ نا؟ دا ننا باوہ پیرئی آ کان کشت کشار نا مسنے۔ ماشاءاللہ۔ ایتم دا گلٹاک متنو۔ جی۔ دا رزانک متنو، بگر مس آن داڑان پین ودی متنے۔ یقیناً بھاز بہتر ءُ، بھاز بہتر۔ تو دا ٹائما دا پوسکن انگا دا شیشہ والا رزانک ءُ، اسٹیل والاک ءُ، تو اوتیٹ انتئے ایرغ کنپیسہ، دسکان کنا تیٹ کنیسہ؟ دانا ثواب زیات ءِ۔ واقعی۔ اینا ثواب کم ءِ۔ یقیناً۔ اور عالم سے آن ارف انت پائک۔ الہ۔ بے شک۔ نا اس کشپک ہمے تیٹ کنے۔ ایفتے خلیوہ تا دیوال آتے پرغیوہ تا، ای ایفتیٹ کنپرہ اسو۔ ٹھیک بس۔ ٹکری عبدالباسط ہم نن تو موجود ءِ اور ننا است ئنا خواہش اسک کرے، اسہ وار ولدا ماما تو نمے ملفن اور دنکہ مون نا وار نن ایلو کرین، لیکن کرے دا ریکارڈنگ ات کتوسن تو انتظار اسن ہتم نا۔ ماشاءاللہ داسہ پالخوری مرے، سیئہ مرے اور سنگت آک پاریر کہ بھئی دغر نا سو مرے یا ککڑ ئس مرے دیسی ءُ۔ نن پارین نہ باوہ، ککڑ ننے ضرورت اف، ننے دغر نا سو ضرورت اف، ننے خاص طور پر کرے داڑے تریت اور سیراغ ضرورت ءِ۔ تو سنگت آک ہم بے چین ءُ خننگو، سیراغ ءِ خریش آتے اور خاسونے اور خسی تخوکے کل ئنا با دیر ہرفینے، لیکن ای پاوہ مچے انتظار کین تاکہ نن ٹکری صاحب دا حوالہ ٹی انت پاسہ نی؟ یقیناً بھاز بہتر کہ بھاز کئی سال اسے نن دانا انتظار اسن، چونکہ سابقہ سال دور ماضی ٹی نن بسن داڑے حاجی صاحب نا خدمت آ، یقیناً اسہ پروگرام ئس ہموڑکہ نن مجلسی مسن۔ ہندا خواہش ننا اسکہ چونکہ سیزن الوکہ، ہندا دے نا اینو انتظار اسنہ کہ اللہ پاک زندگی نا دے۔ یقیناً نن ہمودے پارین کہ اگہ زند موقع تس اوار مرون، یقیناً زند موقع تس کہ نن حاجی صاحب ننا باوہ نا جاگہ ننا مہربان، بھاز کم دنو انسان پیدا مریک کہ او اینو لگ بھگ 100 سال ٹی بننگ ٹی اونا مجلس پیارا، اونا تولنگ پیارا، اونا ہر ہیت آک تینا جاگہ قیمتی اور اونا ہمو ثقافتی آ گڑاک کہ ہرا پاٹ آن جوڑو، ہرافتے ٹی او کننگ استعمال کریکہ۔ خوش قسمت ان محترم نن نی کہ اینو اونا ہمو جوڑ کروکا پاٹ ئنا گڑاتے ٹی سیرغ ہتم نا سیزن ئٹ کننگ ئٹن۔ دا اونا مہر آکو ننے چکار بسر اور خصوصاً ننا سیاسی سنگت نور بجان نا مہر آکو کہ او بھاز کئی اوقات ننے آفر کننگانے کہ بھئی نم ببو۔ خیر جان ہرا ٹائم بریک نی ٹکر صاحب ہتت تے ننے آ، چونکہ نن بننگ کہ تو بسنہ، نی ہم بھاز کئی دفعہ بسوسہ، لیکن گپ دادے کہ دا سیزن الوکہ۔ لیکن اینو بھاز خوشی نا دے اسے کہ نن چار ساعت اٹ حاجی صاحب نا مجلس اٹ اواری ٹی محبت اٹ بھاز انتظار ان کہ نی کوشش کیس کہ ہیت کبو، ننا است خواہک نن ارغ کنین۔ یقیناً ٹکری صاحب، دنکہ نی پاریس مہر محبت تا، واقعی دنکہ ماما خیر بخش نا حوالہ ٹی ہرس تو دا قلات آن کرے نوشکے یا گرگینا کس بسکہ تو کسر ہندا اسکہ۔ تو داکہ دم درینگوک اس مروسس، ملاس اس مروسس، مہمان اس مروسس، تو دا وتاخ ہمے ٹائم انت کرے سخی مسنے اور کرے داڑے مہمانک برسا ہنانو۔ تو اینو نن ہم مہمان ان تو نن ہران کرے دا زندہ دل انگا ہرا کہ انسان ءِ ماما خیر بخش کہ اونا طور طریقہ، اونا مہمان نوازی نن پانہ دا ہمیشہ زندہ مریر تاکہ بروک ننا نسل خبر تمے کہ ننا پیر انگا تا رسم رواج انت مسکہ۔ دنکہ ننا پیر انگاک بسرہ، حاجی صاحب پارے ماما خیر بخش کہ ننا باوہ ٹکری بلند خان یا ایلو مخلوق داکا باوہ کیک بسرہ یا ایلو قوم بسرہ تو او ہنداڑے دا ارا ءِ تینا کرے ارا سمجھارہ اور داڑے بسرہ داکا مونی ہنارہ۔ تو سنگت آک دنکہ پاریر کہ اراغ نا بالکل نن انتظار کرفپنہ نمے، نن ہم بینگنن، بابو اراغ کننگبو۔ دنکہ تاس اٹ نن کنینہ، دا خو ایلو اف، دنکہ نی پاس دانا مزہ سے جتا۔ دانا جتا، نی داسے۔ سنگتاک نما اجازت ای گلم اس کیو کنا۔ بالکل، گلم کننگ چاسہ۔ تا بیتیک بندغ ان کہ مرے بس پائک۔ ایلو۔ ماشاءاللہ۔ اللہ پین ایتن میں۔ یقین جاس پہ ککڑ تڑے نم کہ اے ٹی بھائی خدا تیرے من دا کل گڑان زیادہ۔ دات دے نم اینو اس کو کون اور دنو دنو تاس۔ واللہ کہ ماما خیر بخش کرنا نوار بسن۔